Chaliwün. Fillke chalin. Mari mari kom pichikeche. Hoy aprenderemos cómo se saluda en mapudungun y cómo interactúan las personas en el saludo. Epu domo engu. Entre dos mujeres. Mari mari lamngen. Mari mari lamngen. Fütra kuyfi, ¿chumleymi am? Kuyfi may, iñche ka kümelkalen. ¿Eymi kay? Iñche tremolen lamngen, chaltu. Chaltu may lamngen. Wentru domo engu. Entre un hombre y una mujer. Mari mari lamngen. Mari mari lamngen. Fütra kuyfi, ¿chumleymi am? Kuyfi may ñaña, iñche kümelkalen. ¿Eymi kay lamngen? Iñche tremolen lamngen, chaltu. Mañum lamngen. Epu wentru engu. Entre dos hombres. Mari mari peñi. Mari mari peñi, fücha kuyfi. Fücha kuyfi, ¿chumleymi am? Iñche tremolen. ¿Eymi kay peñi? Iñche kümelkalen peñi, chaltu may. Chaltu peñi, chaltu. Ngoymakilmün pichike lamngen, pichike wentru. No lo olviden, niños. Cuando se saludan dos mujeres, se dicen mari mari lamngen. Cuando se saludan un hombre y una mujer, también se dicen mari mari lamngen. Pero cuando se saludan dos hombres, se dicen mari mari peñi. Chaltu may kom pichikeche, pewayaiñ.